Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah Majlisor murubbi ólor dua dera yaram así, onora yaram asó buli acá gorí, aram tákar lai dua gorír. Ó añára gurubor GM ólor bútore ekzon añár cágirid Hafez Saidullah sáb, íba ekkán sual gorí aiccí. Huzur, aziya kemor mazé íba ye endilla bouwor perecani loiyóre fáñci háiyore mori giyé goi. Yián ki córiyotor mazé jayez ki najayez? Dui lombor sual gorér de íba ki sob somot lai jahannamot zaibo goi, naki kessú somot lai jahannamot zaibo, fore zaiyóre jahannamot tallai jonot manibo? Tin lombor sual óilde íbar uore jonaza fora zaibo ki nozaibo? Sair lombor sual óilde íbare ki musolmanor koborostáne diya zaibo ki nozaibo? Sairgán sual goijjé Hafez sábe. Foila cúrur mazé zaiyóre sualor juab óilde, endilla fáñci hái yáto bic hái yáto nizor súre nize nize háiyore mori zon goi, yián óilde kobira guná, háramor bútore. Kiyán hoilé Allah tabarak wa taala Qurane Pakor mazé formaiyé, fañs farar mazé, "ولا تقتلوا أنفسكم", tuáñra tuáñrar nofsore kotol nogoijjó. Tuáñrar nofsore kotol nogoijjó hoódde eçé, zar nofsore, zar janore te kotol nogoijjó, yiáno tofsir, ek tofsir. Ar ek tofsir óilde, tuáñrar nofsore tuáñra kotol nogoijjó mane tuáñra ek báiyore ek báiye ki nogoijjó, kotol nogoijjó, yiáno tofsir. Te toile hulasa ek báiye ar ek báiyore kotol goron, ek bóine ar ek bóinore kotol goron, yiáno háram. Eilla nizore nize kotol gorí felon, eilla fáñci hái, bic hái, súri mariyóre nizor sinat nize mori zon goi, yiáno háram, kobira gunár bútore, akbarul kabair, kobira gunár bútore beci boro guná. Te hísafe Allah tabarak wa taala añí onoráre endilla kobira gunáttun, háram hamottún, biçiyain loi guccá gorí, ar zon loi guccá goríyore, foran diya, intú basit faribálla Allah añí onoráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Te toile hulasa e hotá buzá giyé, endilla gorí entekal on, yián óilde háram, yián najayez córiyotor mazé, ítalla añára intú basiyum. Dui lombor mazé ére zekkán niki sual goijjé, manúic íba ki jahannamot zaibo de ki sob somolla zaibo de naki kessú somolla zaibo de? Yiánor mutallek Buhári Córif, Muslim Córifor mazé uggwá hádis aiccé. Hádisor mofhum óilde, rawi óilde Abu Huraira raziyallahu an. Uggwá manúic nizor súre nize háiyore entekal ói giyé goi de óile, "خالدا مخلدا أبدا" en aiccé hádisor modde. Íba hámica hámica jahannamot zaibo en aiccé. Toi hádis íbar tofsiror mazé ére lekédde, hámica hámica jahannamot zaibo de ottót, ze ottót mazé íba ye ham yiánore hálal buziyore goijjé de óile, bic háiye, bic hán hálal, bic háiyore mori zon goi yián jayez. Halak yián najayez sa. Hén buzí goijjé de óile te kafer. Kiyá? Háramore hálal buzíle te kafer. Hotá buzí to, córab háram. Córab háram de añára honé ki ebe hálal, háram ke hoité háiye de óile íte kafer ói zaibi. Kiyá? Háramore hálal buzí de óile manúic íba kafer ói zagói. Te toile kaferor thíkana sob somoi jahannam óibo. Te toile zehón ki bic háibo yáto súri háibo yáto endilla fáñci di háiyore mori zaibo goi, tar moribar agottún ítar erada óilde, yián añí hálal mone gorí gorídde, hálal buzí gorídde. Hé erada loi zodi goijjé de óile te háram de yián zane, ya bic hái moron yián háram de yián zane, za súri te háiyore mori zon goi yián háram de yián zane, fáñci hái mori zon goi yián háram de yián zane. Zane baade yó te yiánore hálal buzíyore goijjé de. Hén de óile "خالدا مخلدا" mani íba sob somoi jahannamot zaibo goi, íba kafer ói giyé goi. Moribar age íte kafer ói giyé goi, kiyá? Háramore hálal buzí de yiánolla. Óde ítalla íba sob somolla hoçé zaibo goi? Jahannamot zaibo goi. Dui lombor surot, íba yiánore hálal buzí goijjé de no. Íba ye bic hán, za súri te hái mori zon goi, yián háram de yián zane. Zane baade yó maincóre dhoraiyore ekkán hórabi ham goijjé, maincóre cormaiyore, maincóre dhoraiyore, yáto ohomane endilla bic háiyore, yáto súri háiyore mori giyé de. Hóde en óde óile, yián hóde Allar átot. Alla íbare maf gorí dile yó fare. Kobira guná ziyán goijjé, yián Allah íbare maf gorí dile yó fare. Yáto kessú cómot lai jahannomot diyóre íba iman ainné hísafe, íbare amottú Allah ye hoçé dibo, jonnotor maze dibo. Kiyá? Muslim Córif awalor maze asé, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة", ze hone kiyá la ilaha illallah re foijjé de óile íba jonnotot zaibo. Jonnotot zaibo mani córiyotor muhálaf ham beci gorí yóre íba jahannomi boni giyé de óile jahannomot zaibo goi, foila cúrut jonnotot no zaibo. Jahannomot to zoli fori baade kessú cómot lai jahannomot zaiyóre fore aiyér amottú íba hoçé zaibo, jonnotot zaibo, e maána murad. Ot faiyó né diya? Toi e toile húlasa, dozi háram bic hán, córai bic hái mori zon goi, súri hái mori zon goi, yián háram de yián zani baade yó, maincór muk ekkán hórabi goijjé, maincór mottú muk dahá de córom lagibo. Yáto honó kiyá de ohoman loiyóre, endilla bic hái súri háiyóre mori giyé de óile, hóde íbare Allahr ekká cúru di felo, Allah íbare maf gorí dit fare. Kiyá? Allah tabarak wa taala fañs fara fañs fiçtá maze uggwá Kuranor ayat formaiye. Ayator maze ki hoiye? إن الله لا يغفر أن يشرك به. Allah maf no goribo zara Allahr sáñte cirik guná gore, cirik gore, but fúza gore, on fúza gore, bil fúza gore, ítarare Allah maf no goribo. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Cirik guná baade oinno guná ziín asé, ín Allah zare saá tare maf goribo. To zare saá tare maf goribo, héçe hóde héçe bútore bic háiyóre mori giyé de ítare yó to Allah ye bála nozore sait fare. Allah rahamor rahimin hísafe Allah íbare raham gorí yóre jonnotot dit fare cúrut dóra. Allah íbare sáza hísafe foila cúru jahannomot di, fore zaiyóre jonnotor maze yó anit fare. Ei hísafe íbare kuwar íba jahannomi yían hoiyóre faisala no diyóre, hóde sobse beci behétor óile, íbare Allah ye jonnotot dile yó fare, Allah íbar guná yían maf gorí diyóre, Allah íbare jahannomot dile yó fare. Ot faiyó né? Kintu hádisor maze íba jahannomot zaibo de yían asé, toi kintu doya no diya to Allah. Allah jahannomot hádisor maze dibo hoiyóre, kintu Allah ye raham goille to fare. Ot faiyó né? Manúic uggwá hórabi goille, híballa buli hókumote ekkán sáza boyan goijjé. Kintu sáza hórabi yían goijjé yó, gorí baade yó, hókumote sáza yían manúic íbare maf gorí dito saile di fare to. To yá yó Allah íbare maf gorí dile fare. Allah Kuranor maze cirik guná baade oinno guná maf goribo. Allah zare saá tare, zare muhabbot lage tare Allah maf goribo, en hóde. Ei hísafe cirik guná no, bic háiyóre de endilla fañs hái mori giyé de yían cirik guná no. Cirik guná no hísafe Saudi Arobor sobse beci boro cekh, beci boro mufti ólor mufti accíl, Allama Cekh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alaihi, íba íbar fotowar maze lekédde, hóde yían Allahr ekká cúru di felo. Allah saile íbare jonnotot dile fare cúrut dóra, Allah saá de óile tuñí en lakkán háram ham kiyólla goijjós, hén hoiyóre kessú cómot lai jahannomot diyóre, ar mottú íbare hoçé dibo, jonnotot dibo, kiyá íba iman ainné de yíanolla. Ot faiyó né? Hóde íba yíanore ohoman gorí yóre goijjé de ham, hálal buzí goijjé de no, hé ottót. Ot faiyó né? Yar fore zaiyóre tin lombor mosala óilde, íbare ki jonaza fora zaibo ki no zaibo? Juab óilde, hóde íbare jonaza fora zaibo. Fotowaye Muhammadiyar maze asé, Ahsanul Fotowar maze asé, zara endilla bic háiyóre mara za, íbare ki gora zaibo? Jonaza yó fora zaibo. Sair lombor maze zaiyóre íbare musolmanor koborstanor maze dofon gora zaibo ki no zaibo? Óde musolmanor koborstanor maze dofon gora zaibo. Kiyá? Íba imandar, íba kafer no. Kaferor musolmanor koborstanot dofon gorí no fare de. Imandar uggwá ekkán hórabi goijjé de re. Zena zendilla niki háram, to endilla bic hái muri zon goi yían ó héndilla háram eri. To honó uggwá manúic zena gorí baade din baade, din baade mori giyóre íbare ki koborstanot no diyóre oinno mikká der goi né, no der to. Etolla zena goron zendilla háram, córab hon zendilla háram, nomás no foron, yían zendilla niki najayes háram, endilla bic hái muri zon goi yían ekkán endilla háram ham. Ot faiyó né? Hotá to etolla yó de íba musolmanor bútore asé. Etolla íbare ó musolmanor koborstanor maze diya zaibo, yían jayes. Ot faiyó né diya? Allah tabarak wa taala añárar hotá inore buzí yóre, hás gorí, maiyafuain hóde ín óilde, ki hóde, tinnó lofzó hoilé íba ehón ehón sára ói zagói. Ki hóde túra thiañ dilé, éilla thiañ sára yó maiyafuain ókkol neká gorí fare. Maiyafuaindór homan loiyóre bic háiyóre mori zagói hódile, ín bicí beakuli hotá, bicí bekuiffá hotá, bekuiffá ham. Sobse gairot ala ham óilde, tuñí dorhar óilde, tuñí híbar uore ar uggwá biya goró, yá tuñí híba loiyóre nocá ret dóile, tuñí ibáre mujlis goríyoré, ibáre tuñí sári félo, maa-baforé gosá di félo, tuñí ar uggúa biya goró. Sún gosún, ke hodé foolo nogoré de endilla ham, soolo nogoré de endilla ham, bic há mori zargói, ke subá iyan endilla yara goijjé dui zon óiye Malaysia mazé fañs há mori giyégói, iín ki mamala? Allah tabarak wa taala añí onoráre endilla háram hámottún, ziyán hámot tákle hádisor mazé jahannamot zaibou hoiyé, iyanóre halal buzí goijjé de óile sob somolla jahannamot zaibói, ke ite kafir ói giyói de. Endilla hámottún basit faribólla Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Ar zodi halal buzí nogorí, halal buzí goijjé de no, ohoman loi goijjé de, en óile, ibáre Allah kessú somolla jahannamot dileyó fare, ya to kessú somolla jahannamot nodiyóre jonnotot dileyó fare. Ot faiyó né? To kintu iyan buza foré de kiyán hoilé, añár háyat tán dóri tákito, añí hodún ebadot gorí faittam, añí bic há mori zargói, añí bic no háitam buliyóre, Allah ye añáre ekkán háyat dil de, añí Allah hodún ebadot gorí faittam, añáttu hodún fuain óito, óito fare héçe uggúa fua boro alem óito, muhaddes óito, mufti óito, iyanóre hétam alada accíl. Añí tóile añí bout zonor sodka gorí faittam, bout zonor zakat di faittam, maa-baforé ehsani gorí faittam, begana gucír ehsani gorí faittam, iín beggún hótom, hótom ói gelgói zano né? Ei hísafe Allah añí onoráre hotá iínoré buzíyoré, endilla háram hámottún, najayez hámottún, kobira gunar bútore sobse boro kobira guná cirik, hiyár baade endilla ham iín óilde sobse boro kobira gunar bútore ya. Iínottú basit faribólla Allah añí onorá beggúnoré toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.